Masih di Kawanua Baku Sedu. Lawa, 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 ha. Oke. Mantap sekali. Mantap ya. Kali ini torang ada di Baku Sedu Meme. Oke, jadi torang ada di segmen apa ya? Meme. Baku Sedu Meme. Meme Baku Sedu. Meme Baku Sedu. Iya, iya. Dan torang sekarang di Baku Sedu Meme ada yang menemani, ada sapa nama, men? Budi. Budi Triandi. Budi Triandi, ya. Oke. Wih. Buat teman-teman yang umur-umur 16 tahun, 16 tahun, 10, 17, 18, 18 sudah. So, masih boleh? Masih boleh. Iyo, pasti kenal. Pasti kenal, iya. Di TikTok, kang? TikTok. TikTok. Kalau yang bermain IG belum, kang? Ada, ada. Oh, ada? So mulai ada. Oh, ada. IG. Jadi dia ini seleb, kang? Enggak. Oh, enggak. Ke solop sih kalau apa. Iya. Seleb do. Oh, solop. Solop. Oke, solop. Memang sama dengan solop. Tipis. Iya, gitu. Tipis. Solop le. Bagus mo injang, gitu. Solop le yang so lama ja pake dang, gitu. So lobang-lobang, gitu. Mar kita sarankan ngana jangan jadi solop. Hah? Jangan jadi solop. Ah. Solop dorang injang-injang to. Injang-injang. Kalau ngana jangan jadi bagitu. Jadi? Kalau dorang injang, balas injang. Balas injang. Iya. Oke. Karena ngana bukang solop, oke? Solop, yo, oke, siap. Siap ya? Oke. Budi, torang di Baku Sedu Meme ini, torang akan membacakan meme-meme atau menghadirkan meme-meme. Meme, meme. Iya. Oh, iya. Cara babilang bagaimana? Ada meme. Meme. Meme, meme. Iya. Ini boleh sih biasa jo. Nyanda. Ada meme Tahuna. Tahuna, ya tuh. Meme Aceh. Meme Aceh. Tahu ndak ini depe jokes ke mana? Oh, ndak. Mi, mi. Oh, mi, mi, mi. Nyak sampe kita memang, nyak sampe. Ada Budi di sini ya, nanti menemani torang di Baku Sedu Meme. Oke, kalau begitu torang langsung ke meme yang pertama. Yo, eh. Oke, kita yang baca ini? Silakan, boleh. Ah, jangan, nah itu bagaimana mau baca ini tuh? Sabar juga. Oke. Meme yang pertama ada, apakah aku terlihat bercanda dalam mencintaimu? Depe gambar sana, Bud. Wah, sih. Bukang bercanda sini, ini ke, agak ke pandang enteng ini. Kalau depe muka itu betul, itu bukang bercanda. Memang dia nyanda bercanda. Nyanda bercanda, serius. Cuma depe muka, depe muka pandang enteng. Ini kalau di Tondano, aduh. Aduh, bilang ngana mencintai kong bagitu. Aduh, kasihan. Itu kalau di Tondano yang bagitu, dorang, kita dengar dorang ja bage deng paving, kang. Oh, langsung. Kalau ndak paving, apa sih, kalau Tondano, apa? Bendi dang. Bendi? Langsung ruju deng kuda bagitu. Oh, model-model bagitu, no. Pandang enteng kok. Dia bilang, kalau Tondano bilang pandang enteng. Bagus sekali dia ada ba selfie, kan? Iyo, memang serius, no. Talia ke itu dia memang ndak bercanda, eh. Dapa lia Baku Sedu, so kok kita sayang pa ngana. Wah, sih. Ngana kong ta paving, no. Bye-bye, Bud, dia paving bale, Bud. Emosi kita bale bagitu, no. Padahal dia mencintai bagitu, eh. Mar tapi kesan emosi dang dia bale itu. Mar memang kita serius. Jadi lanjut, Rang. Nyanda apa-apa, ya, biar, iya, biar depe cinta, no. Depe cinta, no. Sapa mo blok? Itu lagi. Zaman sekarang juga, kalau orang so mencintai, dorang jaga bilang, "Tai kucing rasa apa?" Rasa coklat. Masa? Pernah, so? Pernah. Masa sih? Jebak sekali sih ini. Maksudnya itu istilah, bukang berarti ngana mo rasa. Iyo, ketikang, memang. Sorry. Mar betul ke tu? Di balik kata mencintai, pasti ada apa? Di balik kata mencintai, pasti ada udang. Tai. Wow. Oh, ini simpel sekali kamu ini. Aduh, seorang Rizal tidak, aduh, bagaimana ini? Kita kira mo belok ka udang. Lihat kok depe bahagia. Dapat takut sekali ini. Kiapa nih dua sampah di muka ini? Mana boleh di sini? Ayo, ayo. Ada nanti. Next. Oke. Bagaimana, Bud? Kita sudah boleh sama dengan anggota dewan? Dewan sih, ke dewan. Calon anggota dewan ini, Bud. Yoi. Kita paling muka, paling muka kita kalau ngana. Bud, kalau dorang bilang maju, maju kata, Bud. Oke, siap. Sorry, Kak, eh. Oke. Oke. Ngana ke. Oke, kalau begitu, torang langsung ke meme berikutnya. Oke. Ini ada meme berikut ini. Ini ngana jo. Oke. Pilih mana? Sate ayam, sate kambing, apa seterusnya sama aku? Asik, dia pigi di situ. Iya. Kalau muka rupa meme tadi, ya, yang tadi dang, yang muka-muka yang tadi. Tadi sih bukang sate, ragey kita rasa. Kalau rupa dia tadi dang, yang babilang ini, dorang lebih pilih sate ayam dong memang. Iya. Ketimbang ngana begitu, ya? Iya, iya. Nah, gitu. Kiapa mau seterusnya dengan ngana kong cuma makang-makang cinta? Iya, toh? Seterusnya le kong nyak pasti. Iya, toh? Banyak kok sekarang tuh seterusnya begitu tuh bahaya. Seterusnya, seterusnya, ujung-ujung jadi konten putus. Iya. Aduh. Aku ganti judul di sini. Depe jokes lebih banyak. Oke. Lanjut, atau? Jadi ada pengalaman ini, Bud, dengan yang cinta-cinta begitu, Bud? Oh, yang seterusnya? Iya, yang seterusnya semua. Pernah sih kita ada mantan dang, ada bajanji tuh, dia bilang di-ghosting dengan ini. Di-ghosting. Dia pernah bilang gitu, kita nda bisa hidup tanpa ngana dang, begitu ya. Sampai seterusnya. Sampai seterusnya. Iya. Baru? Baru nda bisa hidup kata dia. Sampai sekarang puji Tuhan hidup-hidup, so ada anak lih. Iya. Oh, itu kan dia melawan takdir. Karir, dia. Iyo, seterusnya nyo. Seterusnya no. Sekarang sudah ada anak dengan orang lain. Iyo. Udah kasihan. Parah, parah sih itu. Kalau kita sebut, Ah. Kita bertunangan 6 tahun. Deng solo nyanda-nyanda dengan parampuang no. Iya, dengan perempuan Eh, putus, Bud. Putus. Torang beda keyakinan. Kita yakin kita pasung, dia nyanda. Nyanda. Beda, bertolak belakang sih itu memang. Ah. Terlewat. Torang next ke meme. Meme berikutnya, tapi meme berikut ini torang kasih timbul dulu depe gambar supaya penonton dapat lia gitu. Siap, ya. Soalnya di sini dia cuma tatulis scene. Scene baru ada gambar. Ada gambar di situ. Ih, Ayu Ting Ting ini. Tapi tunggu, kita minta maaf dulu ini pa tim kreatif Kawanua TV. Weh, torang di sini mo review ya, bukang ngoni mo kase pusing, mo cari scene ini. Scene apa ini? Scene baru. Apa masalahnya di sini? Iya, ngoni ada masalah apa sih? Scene. Dia mau suruh torang bapikir. Depe clue itu ya? Iya, scene baru tuh gambar. Ada gambar. Ayu Ting Ting. Scene. Scene. Aduh, jangan salah bicara, jangan kena tuh Ayu. Scene. Oh, scene Ayu tuh. Scene. Sin Ayu. Kalau mau bahasa Manado ada sinting, mer, nya mungkin kan. Nya mungkin kan. Sinting ting. Iya, nah betul sih. Satu aja sinting. Nya mungkin kan. Wih, Budi. Ah. Sinting ting ngana no. Iya. Memang sinting, iyo, memang depe clue itu agak. Kalau lebih suwe kalau kasih lengkap. Wih, Budi. Sin Ayu Ting Ting ngana no. Iyo, no, mencari alamat ini ujung-ujungnya. Iyo. Sin, Sin apa? Apa ya? Sin, Sin apa yang pelatih bola? Nda. Oh? Pemain ML ini. Pemain ML ya? Oh, ah, Sin itu tuh mungkin. Sin Sin, Sin apa pelatih bola? Pas kita no. Waduh, Shin Tae-yong kan ini. Oh, iya. Pelatih timnas itu ya. Iya kan? Memang dari Korea no dia. Shin. Shin Tae-yong. Oke, next. Oke, next. Oke. Ini depe next, mana depe meme? Kasih timbul. Ah. Coba ya. Masih scene itu. Oke, depe ada gambar Sonic, baru depe tulisan yang sopan kalau ngomong, Dek. Wah, sih. Maksudnya? Ya, nyanda perlu torang cari tau depe maksud. Ngana lia jo anak-anak zaman sekarang. Ah, iya sih itu. Aduh, anak-anak zaman sekarang. Waduh, parah. Masih spanggal di lorong pa torang. Ah. Mau minta doi pa depe ajus. Ah. Ma. Mar ada sedikit makian di situ. Iya, cuma torang yang boleh bilang di situ. Daripada ntar keluar kambing lagi nih. Ah, jadi, minta doi. Minta doi. 1.000 jo. Kalau nya, tabakar nih rumah. Eh, oh, sopan nih. Iyo, banyak di Tondano lih begitu. Aduh. Banyak di Tondano bagitu anak-anak spanggal. Mak, minta doi. Kalau nda, tabaojo di tai kuda. Oh. Dia bilang, "Bawa tu jo." Bodoh amat, silakan. Sapa pe anak so itu? Firman pe anak kote. Memang parah sih itu. Iya. Baru kita sih pernah sih kalau masih kecil ya, namanya kenakalan masih kecil tuh. Ah, kenakalan manyao ke orang tua itu biasa. Ah. Kita pernah, "Mak, minta doi dang 20." Cuma napi tanya akang dulu sapa mau beli Mak pe itu. Oh, berat sih itu. Sensor akang boleh? Iya. Sensor akang nih. Sensor akang nih. Minta dengan hormat sensor akang. Ya, mudah-mudahan nyanda dapat sensor kasih. Supaya ini pe timbul di IG banyak yang komen. Kita di aja. Kira-kira mau jual berapa itu? Mak, Mak, aduh. Ya? Terus mau habis ini terus nak pulang rumah ini. Takut kita ini, betul. Jangan edit, jangan, jangan. Edit, komen, komen jo. Edit akang. Masih jaga jual. Minus pemakaian. Kalau begitu, torang next ke segmen berikutnya. Oke, siap. Terima kasih banyak buat kalian yang masih nonton di sini ya di Kawanua TV. Torang masih punya satu segmen lagi Oke. Di Kawanua Baku Sedu ini ya. Tetap di Kawanua Baku Sedu. Lawa, lawa, lawa. Ha!